Santai. Tempana dunia. Loa ngupa rongko? Tiwara piti sa'e. Ina. La tagi na kado. Cih. Tere si la Hama ka. Tere si la Hama ka. Be, dambe to'i di raho piti e. Be, dambe to'i e. Ake dambe to'i e. Raho piti e. Tiwara sa'e. Sana. Kodi sa'e. Lao ra kedai mah. Dae, mbei ja piti ni. Piti? Iyo. Ana ni bani. Oke, ana ken, wara 1000. Kasih Dae. Iya. Mada lao ra. Iya. Nari-nari de. Bentar lah, Wal. Iya. Be, dambe to'i ande ne. Yakin ku sia. Ake sa'e piti na. Ake sa'e piti na. Ya. De sena bos e, raka rongko stako e. Te ngeri ma Klose ta be hanu kai na akan. Ndake sia. Be piti? Gama. Ti. Lao weli rongko ka? Ti kadua kali na kakai bos ndake, hoe. Mpana. Ngeri wali ja Klose akan. Iya. Kira kau ama? Iya lah, mungkin. Ini raho per ya. Dei mata. Nggomi mboto tiloa mandake. Be piti kane de. Orga dut aka. Sama tagi na. Kombi dut aka kane. Mata na terang. Akil. Makalasi, makalasi. Meme. Udah lah. Ai mati na ake bos. Terakhir, iyo. Mai, mai, terus, terus. Praktek ya. Mana kan ini? Mada mai. Ake sia ake Dae, ma weha piti mada ne. Ake praktek kai si la Klose. Sia ake ma weha na Dae piti na. Iya, fokus na. Sia ake si ma praktek na. Iya, sia ake ma weha piti mada ne ne. Ira de pusing. Ira, de. Yeay.